Unta mbali ade, wara dura eda, ra mai bune lalona, mahoru ade malelo. Bunga mani ira made, nira lao muda, nane ira mai mbali, bune ura mambolo. Tarasi toi, watine ku kantau, adeku aromo. Nakia kone, nakia kone sahu. Unta mbali ade, wara dura eda, ra mai bune lalona, ra mai bune lalona. Ah, sedikit ya? Bos. Ari mai, Bos. Bo, orang mau bari mai di mai ya? Doho, Bos, doho, Bos. Ya, ya. Por maju poda perusahaan ake doho, wati ncara pilih nahu nggomi re. Alhamdulillah ke, Bos e. Berkat dari Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala dan karyawan ndai ke ma bekerja keras selama ake ni. Oh iya. Bune ja haba perusahaan di luar kota lo, Bos? Alhamdulillah, lancar-lancar aja. Syukur dah kalau gitu, Bos. Nahu ma dula wa'u, soalnya wati dula-ku di uma, kamu bau main-main. Oh iya, Bos. Mai uja ku taki ngobrol dua nih. Abdul, Amir, mai wa'u samporo. Tuh, tuh, ketean, tuh, tuh. Ndai ke, tadi pul karawi. Oh, Bos. Soalnya wara himbauan dari pemerintah lah. Kanta na para losa ri di uma. Soalnya wara virus yang sangat mematikan si ma mai. Virus COVID-19. Oh iya, Bos. Kulu sanai ake karawi nggomi doho ke, tampu'u nai si mulai libur. Ya udah, karawi lanjut ya. Tinggal sanai ake pa karawi. Oh iya, Bos. Betul. Bos, Bos. Wara video viral ke, Bos? Video au wali si? Video rambut teu berengganan ke, kau na ngaha dolu di cegah kai virus corona. Aina imbi ede berita hoax. Masa ba ngaha dolu di cegah kai virus? Nuntu bune wali. Karawi ra. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Senawa mena wa'u karawi re, wa'ura ba ka, mai ta sambea mena. Terus to'i, Bos. He, mai. Ede re moda di tunda, sambea ke tiloa di tunda. Ede moda di karawi pea nai. Mai ta lao. Mai lah. Wa'ura ba, ente be, Bos. Wa'ura ba, mai ta lao di sigi. Oh, iya, iya, Bos. Muni hapa ka kai ta? Deh, ma bau setting nggomi? Kai ta lampa ulu apa, Mang? Hah? Ngapa orang mulai? Toir ni apa, Mang? Ti ringa ma hapa ita ro? Nah, tiba bawa. Nakes apa? Noto jap nahu kalade samporo. Iyo ra, Paman, macam noto jap. Bagaimana? Mai mede na. Hah? Mai mede na. Mabeng? Mada kau. Hah? Mada kau.